Bonjou, tini on bon jou pou kè ou, bò isi jou, é pasé on bon lajouné. É bonswa, a, tini dousè aswè-la, adan bonswa-la pou kèlkanswa ou pasé on bèl swaré. A, an ti mawdi 17 janvyé 2023, biten-la ka désann byen. Nou ka kontinyé lèson an nou la. Lèson-la jòdla, tit a'y sé Wòl a dim-la. Wòl a dim-la. É pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i pa chanjé, i ka di nou: Pòté adan kaz a trézò-la tout sé dim-la, pou kè tini manjé adan kaz an mwen. Mi sé konsa ou ké pou zòt éséyé mwen, Létènèl a sé lawmé-la di. É zòt ké vwè si an pa ka ouvè sé finèt-la ki adan sé syèl-la, si an pa ka simé si zòt bénédiksyon-la pou tann é konpwann. Malachi 3, vèsé 10, vèsyon Louis Segond la. É priyè-la, i pa tini vèsyon inivèsèl, mé fo i ka sòti an kè an nou. Sé sa kè nou ka fè aprézan. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi, nou ka kontinyé chimen-la èvè'w. Mé wi, ou ka di nou, ou sé chimen-la é vérité-la. Alòs, an pé pa kwè kè tini méyè chimen. Dayè, an sav pa tini dòt méyè chimen. Tini on sèl chimen. É tout dòt chimen, sé plis ki chimen chyen. Chimen pou pèd vou. Chimen pou pèd kontak-la épi Sényè-la, donk, épi lavi-la. Wi, Papa, fo kè ou rèsté limyè an nou, pou kè nou menm twouvé nou sé on limyè pou lézòt. Pou kè nou tini on bon réyònman si lézòt. Pou kè lézòt santi on chalè é non on fwadi. Mèsi dè kléré nou é dè réchofé nou pa Lèspri a'w, an priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Pou komansé, nou ké li Lévitik 27, vèsé 30, é apré sa, Nonm 18, vèsé 21 la, é vèsé 24 la, é nou ké vwè ka Bondyé ka pwopozé nou dè fè èvè dim-la. Lévitik 27, vèsé 30. Tout dim a latè-la, swa la rékòlt a latè-la, ouben sa kè sé pyébwa-la pòté kon fwi, sé ta Létènèl. Sé on biten konsakré pou Létènèl. Nonm 18, vèsé 21 la, é apré vèsé 24 la. Sa kè an ka ba sé gason a sé Lévi-la dè tini, sé tout dim an Izrayèl, pou sèvis-la kè yo ka fè la, sèvis-la adan tant a asinyasyon-la. Vèsé 24 la. Sa kè an ké ba sé Lévi-la dè tini, sé sé dim-la kè sé pitit a Izrayèl la ké mennen douvan Létènèl pa élévasyon. Sé pou sa kè an ka di yo kè yo pé ké trapé ahak dè sa ki ka vini dè sé pitit a Izrayèl la. Paskè tout biten sé ta Bondyé, Sòm 24 vèsé 1 ka fè nou konprann sa. Sa klè kè i pa bizwen, sa klè kè a pa lajan kè i pa tini. É sé paskè dim-la sé ta'y, i ka di nou ka pou nou fè èvè'y. I ka di nou ki mannyè pou nou sèvi èvè dim-la pou ba lévanjil-la on fòs. É adan menm balan-la, sa sé pastè-la bizwen pou fè travay a yo, ében, dim a Bondyé ka réponn a sa. Tribi a Lévi la, fòs sasèdotal adan Tèstaman pasé la, ében, yo pa té ka ba yo dé gran téren kon sé lézòt tribi-la. Sé Lévi-la té ka risivwa dé ou twa lavil, é ou ké konté adan yo sé lavil-la pou lazil-la. Épi sa ki fo pou téren alantou a'y pou kè yo tini dé jaden ki ta yo. Sé té dim a sé lézòt-la ki té ka pèmèt yo dè tchenbé. É yo menm té ka rann dim a sa kè yo té ka gannyé. Annou li Akt 20, vèsé 35. Ki mésaj kè nou ka vwè la? É ki mannyè kè nou ka vwè kè i maré épi kèsyon a dim-la? An tout jan, an montré zòt kè sé konsa pou zòt travay pou soutyenn séla ki fèb la. É sonjé sé pawòl a Sényè la, kè i di li menm, tini plis bonnè lè ou vwè kè ou ka bay, ki lè ou vwè kè ou trapé on biten. Bay dim-lasa enpòtan, paskè sa ka rédé nou a kréyé on rèlasyon dè konfyans évè Bondyé. Pran on dizyèm a sa kè ou ka touché é bay li. É nou pé soulinyé sa é mèt sa antrè parantèz, byenkè tèknikman sé ta Bondyé dè tout fason. Ében, pran on dizyèm-lasa é bay li, ka sipozé kè vrèman ou ka aji pa fwa-la. É sé anki lè ou vwè ou ka ègzèsé sa, lè ou ka pratiké sa, kè i pé grandi. Annou réfléchi tibwen, sé si sé tan a lafen-la. Lè ou vwè séla ki ké rèsté fidèl la pé ké pé ni achté, ni vann. Sa kè Apokalips 13 é 14 ka palé. Nou ké vwè sa simenn 11 la, pa okipé zòt. Mé zò pé li, zò pé li. Lè ou vwè kè tout latè-la ké sanm sa ki yo ké kont nou, konfyans-la kè nou ké dévlopé la an Bondyé, é adan métriz total a'y, adan pwisans a'y, é adan lanmou a'y, ében, sa ké kapital pou nou, sa ké kapital pou nou. Bay dim a'y épi fidélité ké asiréman rédé nou a dévlopé konfyans-lasa. Mé jiska moman-lasa, sa ké kapital pou nou tout kè nou aprann a fè Bondyé konfyans, kèlkanswa sitiyasyon an nou, kèlkanswa sitiyasyon-la kè nou ka twouvé nou, nou adan'y. Dézyèm gran rézon pou kè ou twouvé'w fidèl adan lajan-la, sé dè trapé éfèktivman sé bénédiksyon-la kè Bondyé pwomèt la. Adan kad a kontra a dim-la, Bondyé pwomèt nou dé bénédiksyon pou tann é konprann kè nou pé ké tini asé plas pou rèsèvwa yo tout. Évè sa kè nou ké ni an twòp, nou ké pé rédé lézòt la. É pòté kontribisyon an nou pou soutyenn travay a Bondyé, évè sa kè nou ké bay. É pou fini, on kèsyon: ki mannyè kè zòt fè èkspéryans a gran vérité-lasa? Gran vérité-la ki vé kè tini plis bonnè lè ou vwè kè ou ka bay, ki lè ou vwè kè ou ka trapé on biten. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil. Pa tini ayen kè ou ka fè ki pa tini on sans. Wi, ou pa on Bondyé ki pa sav ka ou ka fè. Dayè, si ou pa té sav ka ou ka fè, ou pa té Bondyé. É sé nou ki ka pran nou pou dé bondyé. Dapré nou, nou sav ka pou nou fè. Dapré nou, nou sav kè nou an bon dwa an nou. É swa nou paré, swa nou ja ka fè, nou ja ka jiré Bondyé pou dim-la. Sé dé men an mwen ki fè kè, sé pòch dèyè an mwen ki ka konté. A, Bondyé, ou ja pran, ou ka pran épi nou. A, Bondyé, ou sé vrèman Bondyé, paskè pasyans-lasa kè ou tini la la, pon moun pé pa tini'y. É pon moun pé pa enmé nou kon vou ou enmé nou. Tanpri souplé, annou réfléchi a sa kè nou ka fè. Annou miziré pawòl an nou. Annou kouté Bondyé. Annou woumèt dim-la. Si ou pa ka woumèt li, sé volé ou ka volé Bondyé. É rézilta-la, a pa on volé réyèlman kè ou ké trapé, sé byen plis ki on volé. Tu verras, en bon français, s'envoler la promesse de la vie éternelle. A pa kat a'w kè ou ka brilé, sé zèl a'w kè ou ka brilé. Zèl a'w ki ka fè'w kè ou ka pran zèl a'w, jistèman, pa rapò a Bondyé, é di nenpòt ki biten. Annou kouté'w, Bondyé. É sa kè ou ka di'm pou mwen sa fè, évè dim-la. Wi, ou di'm sa mwen fè. Alòs, annou fè'y. Mèsi, Papa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.